Oktob 2016, Sesel ti resevwar son katriyenm prezidan. Sa ti 10 mwan apre ki Prezidan Michel ti demisyonnen. E sete Danny Faure ki ti pran sa latas. 4 an apre, Tele Sesel i koz avek Prezidan Danny Faure. Prezidan Faure, mersi bokou, petet pour fer sa letan pour koz avek Tele Sesel en pti pe lo ou parkour sa dernyen 4 an. Mersi, Clive. Pour konmanse petet, sa journey li menm li, nou apel li en journey, 4 an. Konman ou pou dekrir li? Non, mon kapab dir ki in en journey ekstraordiner, enkrwayab, ranpli avek tou kalite keksoz. Me selman, in en journey ki'n vreman tough, difisil. OK. Konpare avek ou rol konman vis prezidan, ki diferans i annan? Konman vis prezidan, mon ti vin vis prezidan le 1 Zilyet 2010. Nou ti pe fer tre byen an sa ki konsern reform ekonomik. E nou ti annan nou en Lasanble ki mazorite ti dan parti o pouvwar. E ti en fason dirize kot egzekitif ti State House e parti o pouvwar ti an mazorite dan Lasanble Nasyonal. Son diferans. OK. Zisteman, ou'n dekrir li konman ekstraordiner, ou'n en prezidan ki'n viv koabitasyon. Sa letan, byen boner dan ou prezidans, koabitasyon ti en mo ki ti pe ganny servi bokou. Eski i annan keksoz ki pour ou in marse, i ti nouvo, ki ou... Non, mon ti rekonnet ki apre de eleksyon ki nou ti fer Sesel, e rezilta ki'n fer ki pour lapremye fwa ti annan en lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, konman prezidan, mon ti bezwen diriz pei. E mon bezwen diriz pei avek tou respe pour lademokrasi, pour gran respe pour nou konstitisyon, e vreman met lentere Sesel premye, e mon ti ganny enspire par Sesel menm. E zanmen mon pou bliy ki ler mon ti pe al fer mon diskour le 16 Oktob, mon ti vreman mazin lo pep Seselwa, lo sa Sesel. E mon ti dir ki Sesel i pli gran ki nou tou. E mon bezwen fer tou keksoz ki montre ki kote nou pe anmenn pei, lafason mon travay avek bann lenstitisyon, lafason ki mon dirize, i bezwen al dan sa loptik. E mon ti met mwan pare pour mon travay avek tou dimoun. OK. E travay avek lopozisyon. E se pour sela ki zis apre ki mon ti sermante le 16 Oktob, son Mardi answit, mon ti fer mon premye diskour devan Lasanble Nasyonal, kot mon ti set mon bann lobzektif, mon bann priyorite. E ankor enn fwa, mon ti extend mon lanmen pour mon kapab travay avek tou dimoun. OK. Ou'n fer referans avek ou premye diskour, le 16 Oktob. E dan ou bann dernyen diskour la, ou'n koz bokou lo linite nasyonal. Petet sa demars koabitasyon sa letan, eski i pou en keksoz ki ou pou servi la, si anka ou ganny reelekte? Ou'n koz bokou lo en gouvernman linite nasyonal, eski i pou en keksoz ki pou ed ou petet dan ou demars? Wi, dan mon premye diskour devan Lasanble Nasyonal, mon ti koz lo bon gouvernans, latransparans avek rann kont. E sak fwa mon'n ganny sans koz avek Lasanble Nasyonal oubyen adres lepep Seselwa, mon'n koz lo lenportans linite nasyonal. Mwan, mon senserman krwar ki ler mon analiz sitiasyon Sesel ozordi, e ler mon pran kont nou pase politik, mon senserman krwar, e mon'n vin en pli gran krwayan par lefe ki mon'n diriz nou pep pandan 4 an, ki Sesel i bezwen en gouvernman linite nasyonal. Nou tro tipti. Nou mwens ki 100,000 popilasyon, e bann fakter ki pou enpakte lo Sesel i bann fakter ki vreman peze. Enternman, nou annan pe kontrol lo bann keksoz entern. Me bokou bann keksoz i sorti deor. E ler bann gro keksoz ki sorti deor, mon kapab site. Par egzanp, nou pe fer fas avek sanzman klima ozordi. Oke? E nou, nou bezwen konman Sesel met nou ansanm, fer sir ki lemonn i tann nou lavwa. E atraver lavwa Seselwa, Prezidan pei i kontinyen pouse. Sa se en realite. Get COVID-19. COVID-19 in vini, in tap nou. Oke? E personn pa ti realize ki ler COVID i vini, i pou fer en dega. Mon premye prezidan petet dan larezyon e dan Lafrik, ler zot asize, zot analiz mon diskour le 20 Mars, mon ti dir ki nou pou fer fas avek en tsunami ekonomik. Mon bann koleg, bann prezidan, ler mon ganny sans koz ek zot, zot dir mwan, "Be regarde Danny, ou ti annan parfetman rezon. Be akoz ou dir sa?" Mon dir akoz mon ti pti, nou pei ti pti, nou vwar nou. Petet ou pei pli gran, me la ozordi nou pe ganny frape par sa. Aprezan, ki mannyer nou pou deal ek sa problenm nou? Nou krwar konmsi ki zis en parti o pouvwar ki i annan solisyon pour sa problenm? Mon dir sorry, non. Fodre i annan en gouvernman ki reprezant tou sa striktir dan pei. Bann profesyonnel, bann biznes, dimoun ki annan konpetans dan civil society, bann teknisyen konpetan, e en dirizan ki konpran problenm e ki annan leksperyans pour kapab deal avek sa problenm. Pa pour mon prop gen, me pour kapab anmenn sa pei ansanm, pour nou kapab fer fas avek sa bann gro sekous lo nou pti pei. En gouvernman linite nasyonal, i pa en keksoz ki petet bokou dimoun i tann pou familye avek. Ou tann dan nouvel, ou tann aletranze, enternasyonal. Petet pour Sesel li menm, ki pou ve dir en gouvernman linite nasyonal? Kwa sa petet pour en gouvernman linite nasyonal? Non, mon fek konmanse, en? E mon anvi pa zis debout dan eleksyon, apre dir, regarde, sa se mon platform, en gouvernman linite nasyonal. Si regarde ki mon fer, mon anmenn en dimoun ki pa ni dan politik, Clive. I pa ni manm parti politik. E mwan zanmen mon demann li pour ki in vote. Mon pa'n enterese sa mwan. Ler mon'n fer li vin minis, mon'n war son abilite e mon'n ganny atire par son 45 an servis dan gouvernman. Akoz ler mon diriz kabinet, nou pe al pran desizyon lo en tel dosye, mon war li koz lo la san ki i annan responsabilite sa portfolyo. Oke. E i dir mwan, "Prezidan, dan tel lannen nou ti fer sa test, nou ti fer li koumsa." Mon ekout li mwan. E mon admir son leksperyans. E mon dir, "Be regarde, sa i bann kalite dimoun ki mon bezwen." Me selman i pa en politisyen li. E mon al pli lwen ki sa mwan. Mon dir, "Be Maurice, be ou pe fer byen la. Mon anvi ou vin donn mwan en led, akoz dan mon vizyon pour nou kapab kree en gouvernman linite nasyonal, mon bezwen sa dimoun nimero 2 ki vini." E mon bezwen eksplik sa avek mon prop parti. Akoz pour premye fwa dan politik Sesel, en dimoun andeor striktir parti i vin son running mate. E mon war sa konman en bon keksoz ki parti in aksepte, akoz i montre ki parti osi pe reflesir, pe war. So, mon panse par sa desizyon ki mon pran pour met Maurice akote mwan, i demontre mon senserite dan sa dezir pour nou kapab kree sa gouvernman linite nasyonal. E enn fwa, si lepep i vot pour mwan, mon pa pou annan zis en dimoun parey Maurice ki sorti deor. Mon pou annan lezot dimoun ki dan sa 4 an, ler mon'n analize, mon'n regarde, ensidswit, mwan sa ki mon'n regarde, mwan, Clive, si sa dimoun vreman son lobzektif, se pa pou travay pour li, me i vreman konmsi i anvi travay pour Sesel. Se sa ki mon'n serse, mwan. E dan pei ozordi, mon'n war bann dimoun ki ti kapab vin, mon pa konnen mwan, milyonner dan en lot pei. Me selman i prefere reste dan son prop pei, akoz i kontan son pei, e i anvi ke fer keksoz pour son pei. I pa kontan politik, zot. Zot pa kontan politik, zot. Zot pa kontan politik. Me selman zot anvi fer keksoz pour sa pei. E mon krwar deor laba i annan bann dimoun. E si keksoz i al byen, e lepep, parey toultan mon dir, mwan, pour mwan, se lepep ki mon bos. Ok? Bondye i met, me isi, tan ki nou vivan, se lepep ki met nou, se lepep ki tir nou. Me selman si lepep Seselwa i met mwan la, mwan, Danny, mon pou kree sa gouvernman linite nasyonal. Pou anmenn bann zonm ek fanm ki kontan Sesel, me anplis ki sa, mon anvi anmenn dimoun konpetan, efektif dan gouvernman. En pti pe pli tar, nou pou koz en pti pe lo Anbasader Loustau-Lalanne, petet ou desizyon, ou swa, me selman mon krwar i enportan, 4 an dan lofis, ki nou koz en pti pe lo performans konman prezidan. La, byensir, nou pe koz lo lakonplisman, ensi ki bann defi ki ou'n fer fas avek. Petet lakonplisman. Ki ou pli gran akonplisman konman prezidan Sesel pandan sa dernyen 4 an? Clive, i annan bokou keksoz ki Sesel in fer. Ou konnen, mwan en dimoun ki pa kontan koz lo mwan menm. Mon santi mwan en pe agase pour koz lo mwan menm. Me selman lefe ki ou demann mwan sa kestyon, si i annan keksoz ki nou'n kapab akonpli ansanm ozordi, e si nou rekonnet, se ki mon stil gouvernen in kree sa kondisyon pour epanouisman tou Seselwa. Bann ki'n servi li byen, in profite, nou'n fer avanse nou demokrasi. Ok? Nou annan en pli gran sans tolerans dan pei, e mon'n gard respe pour tou dimoun. E bann lorganizasyon enternasyonal ki salye Sesel lo plizyer keksoz, i vedir ki Sesel i fer byen, par egzanp. Ler Lafrik i dir, be Prezidan Faure, ou en sanpyon pour lekonomi, i vedir i rekonnet ki nou pti pei pe fer keksoz byen. Ler nou fer telman byen an sa ki konsern lanvironnman, e mon partaz en pri avek former President Michel, nou ganny en Planetary Award de lapar National Geography, i montre ki nou pe fer keksoz byen, Sesel. Ler UNESCO i rekonnet sistenm ledikasyon lo nivo pti anfans, IECD, se zot rekonnet ki nou pe fer byen Sesel. Akoz 10 an pase, sa lannen i fer 10 an pase, ki mwan, mon ti pran par dan sa ki nou apel premye konferans mondyal lo zafer pti anfans. Mon ti vis prezidan. E nou fer kantite travay, e lemonn i rekonnet nou. Donk, i annan plizyer lendeks kot Sesel pe fer tre, tre byen. I form parti lakonplisman ki Sesel pe fer. Akoz sa bann lakonplisman, nou partaz sa avek nou tou. Me selman, nou bezwen rekonnet, in annan en prezidan la ki kree lespas. Ok? Zis regard medya dan Sesel. Medya dan Sesel, dan sa 4 an, medya in devlope. E mon krwar zot annan gran lespwar. Mon annan gran lespwar pour medya. Akoz mon ankor krwar i sa katriyenm pilye nou sosyete. Ok? E mon panse ki nou kapab annan bann zournalis ki pli kritik lo bann size. Nou pou annan bann zournalis ki espesyalize lo bann size. Nou pou annan bann zournalis ki fer deba antre zot. E non pa envit bann dimoun pour fer deba avek zot. Mon rev se vwar sa. E mon krwar nou pou annan. E nou pou annan bann dimoun ki respekte zournalis. Nou bezwen annan dimoun ki travay dan gouvernman ki pa per pour resevwar zournalis, me ki met zot a dispozisyon bann zournalis. E ki ler nou asize ek en zournalis, i demann kestyon la, i permet nou osi devlope. I kritik nou, me i permet nou osi fer byen nou travay. Pa zis rol Lasanble pour fer oversight lo gouvernman. Se ou bezwen en medya ki proaktif, ki lib, e par son travay, i osi met bann checks lo gouvernman pour fer nou fer nou travay pli byen. E mon krwar nou rekonnet ki i annan sa. E mon kontan ki nou kapab fer sa ansanm. Zisteman, ou enn bann prezidan ki'n fer bann konferans lapres an direk, mon pa rapel si in deza annan bann keksoz koumsa dan Sesel. Sa lide li menm li, akoz ti vini sa? Non, akoz mon krwar fermeman dan latransparans, rann kont avek bon gouvernans. Me mon krwar dan open government. Ok? E baze lo sa krwayans, mon ti dir avek mon bann tim isi, mon pou met mwan a dispozisyon, les bann zournalis vini demann kestyon lo gouvernman. E mon ava fer mon mye pour mon reponn. Zot ava devlope. E krwar mwan, zot in devlop telman vit. E mon krwar, ofiramezir ki si sa pratik i ganny garde, mon krwar whoever i asiz dan sa sez pou annan en tough time alavenir. Petet avan ki nou koz lo bann defi, okenn keksoz ki ou ti ava kontan akonpli dan sa 4an, me selman ou'n ganny retar, ouswa ou pa'n kapab akonpli li parey ti ou dezir? Ou konnen, mon ti anvi sanz mon kabinet mwan. Mon ti anvi sanz mon kabinet. E de fwa mon anvi sanz mon kabinet. Premye fwa, mon ti annan bann koleg ki ti travay avek mwan ler mon ti en zenn Leader of Government Business. Mon konn zot konpetans, so mon ti anvi anmenn zot, e laplipar zot ti an deor striktir gouvernman. So mon ti dir, moman in arive pour mwan anmenn zot pour ed mwan. Me sa pa'n ganny fer, mon regrete ki sa pa'n ganny fer, akoz ti pou en gran plis pour Sesel. E dezyenm fwa, mon ti anvi anmenn teknokrat dan gouvernman, ki osi baze lo mon lespri, anmenn dimoun dan kabinet ki pa zis politik, me dimoun ki teknikman doue pour fer zot travay. E parmi sa trwa ki mon ti pe anmennen, ti annan en dimoun ki ti pe ganny senk fwa plis ki sa ki en minis i gannyen. E ti pare pour li kit son travay aletranze e vin donn mwan en koudmen, apre ki mon ti eksplik li ki mon ti anvi fer. Mon pa'n ganny sans. E mon pa'n ganny sans, e lefe ki mon pa'n ganny sa sans, mon pa'n ganny sipor, i enn bann rezon ki gouvernman in ganny afekte. Zisteman, mon lot kestyon ti pou lo sanmenm sa, ou'n seye pour ganny ou minis adisyonnel, pour sanz en pti pe ou kabinet, ki mannyer ki sa in afekte en pti pe lefikasite ou gouvernman? In afekte lefikasite. Akoz... Ou pa'n kapab fer serten keksoz ki ou ti annan? Mon pa'n kapab. Mon pa'n kapab fer bann keksoz ki mon ti kapab. Mon'n bezwen double bann portfolyo avek serten minis ki kekfwa ti devret annan, kekfwa annan de, i annan senk, i annan ti annan sis. E nou pa'n kapab. E dan politik, mon konpran politik tre byen. Sa ti en azanda pour zot kapab afebli gouvernman. Donk, ou afebli gouvernman, pa donn Prezidan lanmen pour li fer marse gouvernman. Me anmenmtan, ler ou afebli gouvernman, ou zwenn tou le Mardi ek Merkredi, ou atak gouvernman, ou dir i pa pe delivre. Ou konpran? So, dimoun deor ki petet pa war sa, i dir, be gouvernman pa delivre. Konpran? Si en laport pa ouver, OK? Ou bezwen demann ou lekor, lekel ki annan sa lakle pour ka ouver sa laport? Nou ti anvi ouver sa laport, nou. Ou konpran? So, vwala bann keksoz ki'n arive. Me anplis ki sa, enn ler, dan Mardi, dan Lasanble, dan Merkredi, nou ti tonm dakor ki Merkredi, napa minis ki ganny bouze pour al Lasanble. Ou konnen akoz? Akoz Prezidan i preside over Cabinet Affairs. Mon anvi tou mon bann minis la. Mon'n war mwan, sa dernyen, mon kapab dir, 2an edmi apepre, kot mon minis i sorti Merkredi dan Cabinet. Mon Vis-Prezidan i sorti dan Cabinet. E mon war mwan preske mon tousel avek lezot minis dan Cabinet pour fer travay. E mon war mwan kekfwa, pour serten size, sa minis ti kapab pran 30 minit pour reponn tou kestyon. Me selman mon'n war mwan ki sa minis i reste laba pour 4 erdtan. E tousala in vreman afekte gouvernman. Enn ler, Clive, kat minis i ganny tire dan en lazournen. Ou konpran, ler en minis i ganny tire dan son minister, ki vedir? Ki vedir dan sa minister? Ki vedir pour sa manm piblik ki anvi war sa minis? I pa war. So mon krwar in annan tou sa bann zafer pour kapab weaken government. Me selman mwan mon'n travay mwan. Mon pa'n dir nanryen. La ozordi demann mwan sa, mon dir ou ki mannyer mon'n anmenn mon soufrans mwan menm, mon Clive. Mon bezwen triple, e napa okenn prezidan ki'n fer travay parey mon'n fer. OK? Bann prezidan avan mwan ti delegate. Sakenn ti annan son dosye. Nou vini, nou report, nou konnen. Me mon pa'n ganny sa sans mwan. Mon pa'n ganny sans mwan. Ler mon anvi tou mon dimoun la, personn pa la, i absante. E bann priyorite i sanze. E nou bezwen pe war nou ki mannyer nou pe fer. Donk mon'n soufer kantite. Mon'n soufer kantite. Me selman mon'n gard mon kalm, mon'n fer mon mye dan sa bann sirkonstans ekstrememan difisil. Donk serten a dir, be sa konsekans en Lasanble dominen par lopozisyon. Mon dir, politikman, wi. Me selman si ou regard lentere Sesel, non. Akoz ou ti kapab konpran ki sa bann dimoun, zot osi zot annan lot responsabilite. E si ou ti avoue, ou dir, regarde, Minis, nou konnen akoz nou annan retar. Nou ed ou. Me selman mon war en lot keksoz osi, ki mon krwar moman in arive pour nou dir pep Seselwa, nou pa zis kritike, me selman nou kree bann fo ekspektasyon dan nou dimoun. E se sa i danzere. Akoz i annan serten keksoz ki pandan 4 an nou met dan lespri dimoun. Ou konnen ki parey? I parey ozordi, ou'n vini, ou'n travay, apre en mwan, ou deside fer parti avek sa 7000 roupi ki ou annan. Ou diverti kontan. Ou dir koumsa, nou selebre. Tou keksoz i OK. Aprezan, demen maten, ou fer koumsa. Prezan ou kalkile. Akoz ou'n viv lo en bann lekspektasyon san realize. Be selman i tous ou la. Akoz ler ou get dan ou pos, ou napa nanryen. E mwan mon krwar sa i pa bon pour pei. I pa bon pour pei e nou'n mank sa loportinite pour nou edike, enformen, edik nou dimoun, edik nou pei, edik nou pep. Nou pa'n fer sa. Nou met en kantite keksoz dan lespri nou dimoun. E pour mwan, i bann ekspektasyon ki nou pa pou kapab realize. Nou pa pou kapab realize. Nou dir nou pou realize. Nou pa pou kapab realize. Akoz nou pa kapab onnet lo serten bann keksoz ki nou dir. En pti pei parey Sesel, eski i marse sa zafer en Lasanble antyerman dirize par lopozisyon e en gouvernman, en egzekitif ki avek parti o pouvwar? Eski i marse sa? In marse dan lezot pei? La, Sesel, nou konman en pti pei, eski i pou marse, eski in marse? I annan keksoz ki, akoz mon war dan ou dernyen diskour kongre ki ou ti fer, petet ou anvi en Lasanble ki an faver gouvernman, enn ki egzekitif, mon pe koz lo la la. Non, ou konnen, si ou annan matirite par bann politisyen, me ki war pei avan. Ou pa kapab dan tou keksoz ou war politik ladan. E se sa danze. I pa zis Lasanble. I partou kot nou ete, nou fer politik ek tou keksoz. E nou pa kapab. Dan en pti pei parey Sesel, ou pa kapab met politik dan tou keksoz. Ou bezwen obzektif. Konpran mwan? Ou bezwen obzektif. Ou bezwen regard son perspektiv. Ou bezwen regard son retonbe ekonomik, son retonbe sosyal, son retonbe imen, son retonbe sikolozik. Ou pa kapab dir non, sa en remed ki zis politik. E i zis parey, demen ou vini, ou dir koumsa, mon annan en pti latou. Aprezan, ou dir, OK, ou remed, al dan ICU. Non, ou pa fer sa. Ou bezwen kapab tret sa problenm ler ou egzamin li. Be nou pa fer sa, nou. Nou politiz tou keksoz, nou politize. E ki pa byen pour en pti sosyete. E son problenm, nou krwar problenm i avek nou. Be ki leritaz nou pe donn sa bann marmay ki pe monte? Ki leritaz? Mwan, mon anvi, dan mon travay, mon ti anvi kree en diferan pathway, parey nou pe dir, pour sa bann zenn ki pe monte, dir, OK, ah, this is the path. Mon ganny sans koz ek bann zenn. Zot dir mon, Prezidan, regarde. Sa politik sa? Nou lavenir depan lo sa kalite politik? Zot konsernen avek zot lavenir, ki kalite lavenir zot anvi fer, ki kalite responsabilite zot anvi pran dan lasosyete. Me i pa kapab zis en kalite politik ki vreman nou pa anmenn solisyon pour bann problenm, nou pa dir ki mannyer nou pou responsabiliz zot osi pour kapab annan solisyon pour sa problenm. Akoz nou bezwen dir, OK, nou form parti sa problenm, me osi nou form parti solisyon pour sa problenm. E ki ou rol, Clive, ou annan, e Danny, ki rol ou annan ladan. Konmsi nou annan en diskisyon koumsa. Mon met de keksoz devan ou la. COVID-19, ou son Lasanble dirize antyerman par lopozisyon. Lekel ki ti ou pli gran defi, ou pli gran challenge dan sa lepok ki ou'n prezidan? Non, COVID. Konnen, ler COVID i tap nou. Ler mon ganny sa premye call, mon krwar li 14, ti en Sanmdi 14, mon ganny sa call sorti kot Dokter Gedeon. Mon dir avek mon sekirite ki avek mwan, mon dir, konnen, keksoz pe al sanze dan pei. I pran en gran boulvers, mon dir li, vin pran mwan, mon pe al lopital. 10 er diswar, mon laba, mon tousel. Mon zwenn tou sa bann dimoun, e mon ti rekonnet ki apre tou sa lannen, gouvernman ti envesti dan bann profesyonnel ki konnen ki zot anvi fer. Mwan, mon ti demann zot trwa kestyon sa zour. E mon ti tir laliny lo sa ki zot devret fer e sa ki mwan, konman zot minis, nou pou fer. Nou'n agree lo la. Me selman COVID in vreman kree en lafreyer, ki mannyer nou pou manage sa, akoz nou napa en liv, nou napa en pwen referans. Nou'n deal ek bann problenm dezas, nou. Nou konnen. Me sa ti en keksoz vreman, vreman nouvo. E ofiramezir ki nou'n ariv Avril, nou'n war keksoz pli difisil. E mwan, mon ti dir avek Minis Finans, nou bezwen sanz sa bidze. Sa bidze ki nou'n aprouve, nou pa pou kapab kontinyen lo la. Nou bezwen fer keksoz. E i bann gran desizyon. Serten pei pa'n sanz bidze ditou. Serten pei dir, OK, non, COVID i vini, sakenn debrouy zot. Mwan, mon dir non, mwan. Mon priyorite, se sovgard nou popilasyon, prezerv travay e fer sir ki annan bouse manze lo latab. Sa bann keksoz urgent ki nou'n fer. Pou kout nou ser, akoz sa larzan ki nou prete, en dimoun bezwen rann. Konpran? En dimoun bezwen rann. Be pou kapab rann, ou bezwen travay plis dir ki ou pe travay la ozordi. Prezan ki ou dir dimoun tou keksoz ki pou gannyen? Pa kapab dir koumsa. Ou bezwen dir, regarde, la ozordi, nou pe fer sa sakrifis ansanm. Me nou bezwen nou travay pou nou kapab peye, apre pli tar, we'll get better. Nou pa kapab dir li demen we'll get better. Nou pa kapab dir li koumsa demen maten, nou pou annan en lavenir briyan an Novanm. Nou pa kapab dir li sa. Akoz pa pou annan lavenir briyan an Novanm. Nou pou dan sa problenm. E nou bezwen fer fas ki mannyer nou kapab nou menm solider, met nou ansanm pou nou kapab sorti dan sa bann problenm. Pa lager ansanm, me sorti dan sa problenm an restan ansanm. An gard sa respe ansanm. E mon krwar sa ki mon krwar ki nou Seselwa nou bezwen kapab konpran sa sityasyon ki nou ladan. I sanble mwan ki serten nou pa ankor konpran ki sityasyon nou ladan. E mon santi mwan sagren an pasan. The sooner ki nou kapab konpran ki pei dan sa problenm, mon krwar i pou enn nou bann solisyon. Bokou dimoun in eksprim en pti pe, petet, dezapwentman avek lefet ki ou'n dizourd Lasanble sitan boner, en an avan ki zot manda i fini, kot la, byensir, nou dan en dirzans lasante piblik. Sa desizyon li menm li, eksplike petet, donn en rezondet akoz ki ou'n kapab pran en desizyon koumsa, pour dizourd sa Lasanble ki i ete la an se moman la. Clive, si ti napa COVID, mon pa ti pou dizourd Lasanble mwan. OK? Mon pa ti pou dizourd Lasanble. Lefe ki mon prezidan ozordi, mon annan tou bann done, parey nou dir, tou bann sif. OK? Mon ganny bann lenformasyon ekonomik e finansyel sorti kot mon Minis Finans. Mon ganny lenformasyon moneter sorti kot Miss Abel. Mon ganny lenformasyon sorti kot lasante. Mon ganny lenformasyon sorti kot lotorite finansyel lemonn. Mon ganny lenformasyon sorti kot mon bann lezot prezidan, mon bann lezot koleg. Nou pe pas dan en sityasyon ekstrememan difisil. E ler ou dan en sityasyon ekstrememan difisil, kree fondamantalman par COVID, ki nou fer? Ki nou fer? We don't play politics. OK? E mon desizyon se ki nou dizourd Lasanble, kot sitwayen konnen i annan en sel eleksyon. I pa dir nou ava annan sa eleksyon, apre pli tar nou ava lot eleksyon. Ou pe kalkil pli tar an Septanm? Non, mon bezwen kapab pran swen avek ou vant ozordi e apre Oktob. Sa i mon preokipasyon. Mon anvi konnen egzakteman ki mannyer ou pou soutenir ou apre Oktob. Kot ou pou ganny sa larzan? Nou annan nou plis ki 5600 dimoun ki pa pe travay. Nou annan nou 4000 dimoun ki lo URS. I ganny allowance, pa ankor ganny plase dan travay. Gouvernman pe siport 16000 dimoun atraver Minister Finans. Tou le swar, tou le bomaten, mon pe mazinen ki mannyer nou pou fer. Donk, politics pa kapab number one. Me selman nou dan demokrasi. Ok? Si ou ekout byen televizyon, i annan serten prezidan ki pe al debout eleksyon, ki zot pe dir, anvoy sa eleksyon lannen prosenn. I annan ki dir pa fer. Mon dir, non, non. Nou viv dan en demokrasi, nou a fer sa eleksyon. Sa ki gannyen, i bezwen fer fas avek sa problenm, ki mannyer nou kontinyen met manze lo latab Seselwa. Sa i nou top priority. Sa pour mwan i primordyal, nou sirvivans. So let us get this out of the way. Apre, nou atak sa bann problenm. Ou stil, Prezidan, konpare avek ou bann predeseser, i tann pour en keksoz ki vreman diferan. Mon'n ganny sans vwar de, an term lafason ki petet zot diriz pei. Kalite qualities ki ou annan, ki set ou apart konpare ek zot? A wi, Clive. Ou konnen. I vreman diferan, i vreman diferan. I pa parey, i pa parey. Wi, ou konnen, selman mon pa kontan konpar mwan avek mon bann predeseser. Mwan en lot zenerasyon, Clive. Ok. Lekol anba pye koko, zwe anba pye koko, sorti Anse Royale. En nouvo zenerasyon. Me selman enn mon bann keksoz, mon annan en kantite imilite, mwan. E mon bann valer ki mon annan, sanmenm sa ki mon lafors. E mon kontan fer mon travay parey mon'n fer. E vwala sa ki mon kapab dir ou. Ou ankor an kontak avek ansyen Prezidan James Michel, petet pour koz en pti pe lo performans, lo the way forward, ouswa sirtou la avek sitiasyon COVID-19? Non, dernyen fwa ki mon ti an kontak avek li, se ki ler i ti vin isi, apre ti annan sa American top marine biologist. Mon krwar ti apepre lannen pase sa. Lannen pase. Ler nou ti al fer en pe filming lo Praslin. I ti koz ek mwan lo sa madanm, akoz i ti konn sa madanm personally. Donk mon ti ganny sans rankontre li, koz avek Prezidan Michel lo nou travay. Apre, parey ou konnen, Prezidan Michel in an deor Sesel, e avek sitiasyon COVID-19, i pa'n kapab retournen. E mon aprann ki semenn pase, ler nou'n ouver erport, in retournen ansanm avek son fiy, i dan pei. Ok. Pli boner, nou ti pe koz en pti pe lo ou swa Anbasader Loustau-Lalanne koman ou kandida pour vis-prezidan. Eski ti ou premye swa? Ou konnen, mwan, mon toultan annan gran respe pour Vis-Prezidan Meriton. Vis-Prezidan Meriton, ler mon ti fer li vin VP, i pa ti anvi vin VP li. Li osi i annan son prop fason war keksoz, son prop karakter, ensidswit. Me mon ti bezwen dir li, VP, mon dir, "Vincent, mon ti a kontan ou vini, ou travay ansanm." Li dir mwan, "Prezidan, ok, me selman apre mon pa pou la." Mon dir, "Ok." E mon les sa avek li. Me boner sa lannen, i ti vin kot mwan, i dir mwan, "Gete, Prezidan, parey mon ti dir ou, almost 3 years ago, ler eleksyon i vini, mon pou retire from politics. E se pour sela ki mon pa'n anons son ranplasan ni lannen pase. Akoz mon pa'n anvi ki, parey dan politik nou fer, nou gognard en dimoun ki akote en lot dimoun. Mon pa anvi fer sa, mwan. E i konn tre byen, mon dir mon pou donn ou tou respe ziska moman in arive, e moman i la pour mwan fer li, e nou'n fer li, e mon ti dir li ler mon pou fer li, e mon krwar mon'n fer li 3 mwan avan, preski 3 mwan avan eleksyon, e ki sa i byen. E ki nou donn li son respe, akoz in fer gran kontribisyon dan Sesel. VP Meriton in en trade unionist. In etidye sosyolozi. I enn bann dimoun ki tre for, ki konpran striktir lasosyete. Tre, tre for ladan. E i domin tre byen bann size lanplwa. E in for dan bann problenm sosyete. In en gran lafors akote mwan. In travay avek en kantite lwayote. E mon krwar nou devret nou tou tre fyer ki nou annan en dimoun dan son kalib akote mwan. E i konpran tre byen akoz mon bezwen en lot dimoun pour kapab travay dan sa nouvo konsep pour kree en gouvernman linite nasyonal. Alor, petet Minis Loustau-Lalanne, Anbasader Loustau-Lalanne, eski ti ou premye swa? Akoz mon rapel, en letan, ti annan koze, mon pa konnen kote sa i sorti, Msye Suketu Patel, triko in vini dan container, eski i ti en swa? Mon krwar dimoun i analiz mwan osi. E zot pa'n tro al, zot ti pre pour met lanmen lo en dimoun. Akoz zot konnen, par egzanp, lo laplipar bann board ki ozordi bann chairman, napa dimoun ki dan gouvernman. E mon'n swazir tou, i annan dimoun ki pa ni dan politik. E nou'n travay tre byen ansanm, anba sa sistenm kree, prensip ki mon'n kree. E lefe ki i lo de board enportan, par egzanp, i chairman FSA, apre i chairman SCA, e zot in war mwan avek li, e ou konnen, i annan dimoun i dir, be, petet li. E zot. Ti endorse osi, non? Dan en videyo, mon rapel. Wi, akoz mon ti demann li si ti a kontan koz en pe lo sa ki mon travay, e in koz lo sa ki mon'n travay, ensidswit. Me napa okenn bann zafer container ki'n vini, ensidswit. Me Clive, pa dir ou en keksoz. Si vre ti annan container, ou konnen mannyer ti, zot ti ava ouver sa container, zot ti ava tir portre sa container, zot ti ava met deor, ou konpran? Dernyen kongre ki'n pase la, mon ti ganny sans, anfen, mon zournalis ki ti pe kouver sa levennman, i ti en kongre ki en pti pe diferan. I ti annan en ton vreman serye, i ti napa sa zafer leksitasyon politik, i ti napa, bokou fwa ou krwar, konfrontasyonnel, ki lopozisyon, flit karya, ou konpran, parey dan lepase. In pli kalm. Kwa ki'n sanze? Kwa ki fer li en pti pe pli serye la? Bokou dimoun petet pou dir sa pa en siny lanmor parti sa, non? Non, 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 non. I al avek seryete nou sitiyasyon. Nou sitiyasyon i ekstrememan serye, e konsep, ler nou ti prepar sa kongre, bann dirizan ti ganny sans ekout mwan, e mon ti dir zot, regarde, sa kongre i bezwen reflekte sa ki mwan, Danny, mon pe travay ladan. I bezwen reflekte sa ki mon ti a kontan pour Sesel. Nou pa kapab annan en sanson kot nou pe sant lekontrer. Nou pa kapab fer sa. OK? Nou bezwen fer keksoz ki serye, e ki mon panse ki nou bann dimoun dan striktir i konpran sa mesaz, i konpran bann difikilte ki nou pe pas ladan, e zot konpran solisyon pour ki nou tou konman en pei, nou met nou ansanm pour nou kapab fer fas e sirmont sa bann difikilte ansanm. Sa 2 dernyen zour, Lasanble la in vreman entans. Tou le de kote parti, e nou'n menm vwar pour premye fwa, mon mazinen, en manm parti o pouvwar i dir i nepli, i divorse avek sa parti, i nepli en manm sa parti. La nou pe koz lo Onorab Waven William, petet ou reaksyon lo la? Mon ti a kontan zis remind dimoun ki pe ekoute, mon ti ankor tre zenn, mon ti Leader of Government Business. Nou ti en strong mazorite, e dan lopozisyon ti annan sis manm. Parmi sa sis manm, ti annan en lot zenn zonm osi, apele Christopher Gill. Christopher Gill, e sa lepok, travay Lasanble osi ti live lo televizyon. Christopher Gill, li, konnen ki ti fer? I ti prezant avek Speaker Francis MacGregor, i dir i nepli manm Parti Demokratik de ozordi. Konnen ki ti fer? I ti cross the floor. I ti sorti, i ti dir, Onorab Danny Faure, mon demann permisyon pour vini. Li dir, wi, wi, mon get laba, mon dir, annou fer plas pour li. In vini. Be, mon ganny sans war Onorab Waven lo televizyon. Mon war li in fer en deklarasyon. In fer deklarasyon an plenn konesans ki pou annan proklamasyon par Prezidan Larepiblik. So, pour li, ti en kestyon timing, pour li fer sa, akoz ler ou sorti dan parti, annan en prosedir, ou ekri formelman, i pa ti zis en manm parti, i ti en manm ki'n ganny elekte lo sa parti. Mon pa konnen si in ekri en let dan parti, sa i pa mon domenn, i pa mon dosye, ensi de swit. Me selman si li in deside pour li sorti, i son swa pour li sorti. Me i ti devret osi pe dir avek bann dimoun ki'n vot pour li dan distrik ki ti pou fer sa. Akoz bann dimoun dan distrik ti swazir li lo tiket parti pour travay pour zot. I ti devret pe dir sa avan. Donk, sa ti pou korek pour li fer. Al kot son dimoun, eksplik son dimoun, dir son dimoun ki pe al fer sa. Me selman, in koumsa, e nou ava mazin sa koumsa. OK. TRNUC in vin dan ou letan osi. Wi. E i en travay osi, en gro travay pour Sesel. Nou pe koz rekonsilyasyon la avek linite nasyonal, laverite osi, bann deliberasyon li menm li, bann revelasyon ki pe sorti ladan, petet mon a demann ou en lenpresyon zeneral lo travay TRNUC ziska la. Wi. Non, mwan de pti keksoz. Avan ki nou kree sa komisyon, mwan konman prezidan, mon'n pran bann desizyon mazer lo la. Par egzanp, dat 5 Zen ti toultan en kontrovers. Wi. Mwan, mon ti pran sa desizyon. I al dan konsep en pei ki anvi annan linite nasyonal. OK? I annan bann dimoun ki zot fanmir ti ganny afekte direkteman. Bann fanmir Zanni. Wi. Mon ti apel zot isi. Mon ti demann pardon. Mon pa'n esper en komisyon. Mon'n vini. I annan plizyer lezot dimoun ki vin kot mwan, ki'n eksplik mwan zot soufrans. Mon'n ekout zot. OK? Nou'n koze ansanm. E ler lede parti dan Lasanble Nasyonal ti travay lo sa lalwa, zot in pran en kantite letan pour travay lo sa lalwa, konman Prezidan Larepiblik, mon ti donn mon assent lo sa lalwa. E mon ankor krwar, si zot fer zot sa travay dan en fason obzektif, e zot pa ganny enfliyanse par personn. E mon krwar dan bann pti sosyete parey Sesel, fodre toultan nou met nou ogard dimoun ki anvi vin enfliyans, swa endividi, ouswa ki anvi hijack sa komisyon. OK. Mwan, mon priye toultan ki sa komisyon i fer son travay dapre son manda. Dapre son manda. Pa les li tonm dan lanmen personn, pa les li ganny hijack par personn, pa les okenn dimoun enfliyans personn. Fer zot travay obzektivman. Akoz nou konfye zot pour kapab fer sa travay, pour ki alafen zot travay, nou a kapab nou tou, konman en sosyete, dir nou'n fer sa parkour ansanm, pour nou kapab rekonsilye. Annan sa rekonsilyasyon. OK. Atraver sa travay, laverite osi lo nou listwar pe sorti. Istoryen i ava ekrir sa. Lazenes i ava ganny edike. Zenerasyon fitir, i pou en zenerasyon diferan avek nou. Me tou sa bann travay bezwen ganny fer de fason obzektif. Se sa mon swe. La ki ou pe al debout koman kandida prezidansyel dan sa prosen eleksyon, eski ou krwar travay TRNUC i kapab annan en lefe lo ou eleksyon koman prezidan? Mon pa konnen ki mannyer dimoun in analize, in obzerve, ensi de swit. E mwan sa ki mon krwar ozordi, e rol ki mwan mon annan, se dir avek pep Seselwa, sa eleksyon is about what? Konpran? Sa i mon responsabilite. Mon pou santi mwan vreman guilty pour pa dir nou pep ki sa eleksyon is all about. Sa i mon priyorite. Lezot keksoz pa mon priyorite, Clive. Sa i mon priyorite. Sa i mon priyorite nimero 1. OK. Kritik politik la, kritik ou prezidans, enn i annan pour fer avek ou en dimoun ki mal ganny avize. Souvandfwa nou war bann keksoz ki ou fer, petet apre ganny retire, par egzanp referandom, ti annan sa. Serten keksoz koumsa in ale, in ganny dir plito. Ki ou lopinyon lo la? Dan 10 keksoz ki mon anvi fer byen, enn i ganny kritike, i normal, nou dan demokrasi. Me the concept pour fer referandom, ti napa okenn lentansyon politik deryer. E pei pou bezwen fer referandom. Pei pou bezwen, at some point, fer en referandom pour adres bann lezot size enportan dan nou Konstitisyon. Akoz bann sanzman ki nou anvi fer dan Konstitisyon pa kapab ganny fer par 2/3 nou Lasanble Nasyonal. Serten bann sanzman i depann en referandom. E pour kapab fer referandom, ou bezwen en lalwa ki permet ou fer sa referandom. So mon krwar, moman apropriye, Seselwa pou realize sa ki mwan mon ti annan, lentansyon ki mon ti annan, ti genuine. En lot kritik, ou en one man show. Par egzanp, ou pa enplik lopozisyon. Mon rapel sirtou lo konmansman COVID, ti annan bokou komanter ki ou pe fer tou keksoz lo ou menm, ou pa pe enplik Lasanble, ou pa pe enplik dirizan lopozisyon. En pti pe ankor lo la. Yeah. Dan mon presidency, mon'n konsilte, mon'n ganny sans diskit avek lider lopozisyon, diskit avek tou dimoun ki mon ti krwar ti enportan pour nou diskite. E ler COVID in arive, mon ti deside ki COVID i pa en size politik. Ler 10er diswar mon ti al laba, mon ti regarde, ensi de swit. Mon ti tir laliny, mon ti annan konfyans dan sa bann dimoun ki nou'n train zot pour plizyer lannen. Mon pa ti anvi ki okenn politisyen konmans enterfer dan striktir ki ti pou al kree problenm parey lezot pei in fer. E mon krwar ozordi Seselwa zot realize ki Prezidan, mannyer in tret sa, i pa'n anvi anmenn bann politisyen pour nou kapab donn lenstriksyon bann profesyonnel ki zot in ganny sa, zot in ekipe pour deal ek sa zafer. So menm si ti annan presyon lo mwan pour mwan anmenn tou bann politisyen ansanm, mon ti dir non. Mwan Prezidan, mwan Minis Lasante, e mon pran en zizman lo nou bann dimoun, annou les zot travay. E mon ti korek. Apre, mon pran en desizyon pour nou travay avek sekter, tou le Mardi mon rankontre zot. Ki nou pe fer? Nou pa pe deal avek COVID lo pwennvi lasante, nou pe deal avek lenpak COVID lo lekonomi. La wi, mon santi pour mwan anmenn tou sa bann akter. Me anmenmtan, pour politisyen, zot dan Lasanble, zot annan en rol enportan pour zot zwe dan Lasanble Nasyonal. OK. Lenterferans petet avek kwa? I annan en moman, mon'n tande Lasanble la kot ti annan serten diskisyon ki'n ganny fer avek lopozisyon, petet lo kote, ki pa neseserman dimoun i konnen. Eski i vre sa, collusion ouswa mannyer zot dir? Mon krwar dan politik, ou konn en keksoz, Clive? Ou ek mwan nou al deor, nou koze. Ou, par egzanp, ou koze, ou dir en keksoz. En dimoun kapab pran sa ki ou pe dir, met ankour. Dan Lasanble, ler zot koze, personn pa kapab anmenn zot ankour lo sa ki zot pe dir. E zot konsyan sa zot. Se pour sela ki zot dir tou kalite keksoz, nenport ler, sa zot fer li byen, zot in vin expert ladan. Me sa i politik. Sa i politik. E mon krwar sak politisyen i pe rod son lavantaz, ensidswit. Mwan, dan mon travay avek lopozisyon, mon'n toultan drwat. Mon'n toultan drwat avek zot. Mon'n toultan diskit problenm Sesel avek bann politisyen. E zanmen mon'n anvi strike okenn deal avek okenn politisyen. E zot konn tre byen ki zanmen mon'n asize e strike okenn deal avek okenn politisyen. Ok, petet pour en laspe pli personnel prezan, Prezidan, sa 4 an, eski in annan en lefe lo ou lasante? Bokou dimoun, annan mwan bann komanter ki dir, gete mannyer i pal, gete mannyer in meg, gete mannyer i pe tranble en pti pe. Ok, ok. In annan en lefe lo ou lasante fizik, petet sa 4 an? Regarde ki mannyer zoli garson. Non, Clive. Sa mwan, i fer 3 an ki manmi in kit nou. Ok? E mon manman, apre bon pe lannen ki'n malad, e bon pe mwan ki'n reste lopital, lakoz son lanmor ti dyabet. E apre diskisyon ki mon'n annan avek bann dokter, ensidswit, e mon'n realize ki nou viv dan en sosyete ozordi ki kot nou negliz nou lasante. E nou bezwen pran swen avek sa ki mon apel nou lifestyle. E mon ti deside, ler manmi i mor, pour mwan annan sa disiplin. So, mon'n annan en disiplin lo sa ki mon manze, mon fer legzersis, e mon annan sa schedule ki vreman strict. E ler mon ti vin prezidan, mon ti plis ki 84 kg. Ok? E mon'n perdi 12. E mon weight ozordi is the right weight pour mwan. Ok? An sa ki konsern maladi, prezidan i byen li. Napa nanryen pour trakase. Ok. Dernyen kestyon, Prezidan, petet avan ki nou terminen. Si arive ki ou pa ganny sa eleksyon, eski ou pou pare pour travay dan lopozisyon? Ok. Mon a refer sa pour mon a reponn ou. Ok? Tou dimoun ki debout pour en eleksyon, i debout pour li ranport en eleksyon. Prezidan i deside pour li debout, pour li kapab kontinyen fer travay pour lepep Seselwa. Me pli enportan ankor, mon'n deside debout pour sa eleksyon, konsyan gravite problenm ki Sesel i ladan, e mon pa le mwan vir ledo lo Sesel. Non, non, non. Mon annan 58 an, mon annan tou sa leksperyans ki mon'n gannyen. Dan mwan, mon krwar ki mon pou kapab zwe en rol enportan pour sov Sesel, pour sov lekonomi Sesel. E mon santi ki mon annan sa leksperyans pour mwan deservi Sesel. Now, parey mon dir, my boss ozordi, se lepep Seselwa. Si lepep Seselwa i dir, "Regarde, Danny, nou pa krwar ki you are the right person for the job," mon aksepte mwan. Mon boss ki pe dir mwan. Ok? Mon boss ki pe dir mwan. Mon a sorti. Selman, mon a reste pour mwan travay pour Sesel. Mon a reste pour Sesel. Me selman, mon pa pou kapab vin dan gouvernman, mon se prezidan. Konpran? Me selman, mon pou la dan lasosyete. Mon pou viv Sesel. E mon pou ready pour mwan dir ki non, nou pa devret pe fer sa. Nou pou dan problenm. Annou pa fer li koumsa. Si nou fer li koumsa, i pou danzere pour nou. Mon pou la. Me selman, mon ti ava pli kontan ki mon la dan sa sez pour mwan sov Sesel e nasyon Seselwa. Sa i mon swe. Okenn dernyen mesaz pour lepep Seselwa ki pe regarde ozordi? Non, mon dernyen mesaz, Clive, ou konnen, Sesel i en pei inik. Inik dan lizye lemonn. E dan mon parkour koman prezidan, mon'n war ki mannyer Sesel, dimoun ti a kontan konmsi vin parey nou. Me sakenn de nou, nou bezwen kapab konpran ki nou viv dan en pei ki inik pour lezot dimoun, me ki Bondye in donn nou sa pei. E pour nou vin gardyen sa pei, pa pour zis nou zanfan ki pe monte, me pour ki sa ki inik pour lemonn i reste toultan inik. Donk nou annan doub responsabilite pour nou pa kapab detri sa leritaz. E pour nou pa detri sa leritaz, fodre nou konsyan lepok ki nou pe viv ladan. Nou pa kapab azir nou parey en Ameriken ki viv New York. Nou pa kapab nou fason viv Sesel i parey sa dimoun ki viv Tokyo. Nou bezwen nou viv dapre realite nou Sesel. Nou bezwen konpran sa Sesel. E fodre pa nou fer sa mistake, akoz nou annan en mobile, nou swiv tou keksoz ki pe arive dan lezot pei, nou krwar ki otomatikman i bezwen arive dan nou prop pei, san ki nou konn nou prop pei. Nou bezwen kapab konpran e apresye nou prop pei. E sa mon mesaz pour tou dimoun. Apresye. Apresye sa pei ki nou'n gannyen la. Apresye. Apresye bokou. E ler ou asize, ou fer letan, konbyen nou ki leve bomaten, konmsi apre ki'n fer son lapriyer, i demann Bondye pour beni son lazournen, i santi konmsi i apresye sa pei? In koz avek Sesel. Konbyen nou ki koz avek Sesel? Konmsi ki tann sa ki sa pei pe demann nou. E si nou tou nou fer sa, mon krwar nou pou annan en kantite keksoz ki pli pozitiv e mwens keksoz ki negativ. Nou pa kapab nou senm vibes negativite dan lasosyete. I pa bon pour nou, pa bon pour nou mantalman. E i pou en danze pour en pei ki pe rod solisyon pour son problenm. En pei ki pe rod solisyon pour son problenm, i bezwen debout avek pozitivite. I dir, "I will be positive pour mon kapab rezoud bann problenm nou zenerasyon." E se sa mon mesaz senser. E la ki annan eleksyon ki pe vini, fodre toultan nou annan respe pour enn a lot. Pa akoz ou vwazen in met li en paviyon, nou pou lager avek li. Sesel pa bezwen sa. Nou pa bezwen sa. Sesel i bezwen en pep ki ini, ki annan latolerans, respe pour kanmarad, e nou pa maltret kanmarad. Se sa ki nou bezwen pour Sesel. Msye Prezidan, mersi bokou pour sa letan. In en plezir petet pour fer en interview avek ou. Mon swet ou tou de bon dan ou kanpanny ki pe vini la. Mersi, Clive. E vwala, sete sa interview ki nou'n fer avek Prezidan Danny Faure ozordi, kot nou'n retras en pti pe 4 an son parkour dan lofis. Mersi, a la prosenn fwa.